La deûzyinme quèstion, pou qui scrîre ? Bin, pou mi, come dji l' di dèdja. Pou mi, tot bièss'mint. Naturèlemint, lès-ôtes scrîjeûs, i vont scrîre pou lès lîjeûs. Èt s'i gn-a 30 djins qui vont dîre : « Ah, ç' qui vos scrîjèz, c'èst fwârt bin, i faut continuer à scrîre. » Bon, à ç' momint-la, vos scrîjèz in deûzyinme roman, in treûzyinme, in quatriinme, èt tout ça. Mins dj'a l'idéye qui vos n'èstèz pus in scrîjeû à ç' momint-la. Vos div'nèz in-ome di mèstî. Èt bin, dji crwè qui ça n' pout mau d'ariver, ça n' pout mau d'ariver au walon, pace qui si on-èst dèdja 150 djins qui lîjèt, donc, di nos scrîjadjes, c'èst dèdja bin, in. Èt bin vola, dj'a dèdja rèspondu. Donc, pou mi, èt c'èst après seûlemint qu'on pout tûzer qui li scrîjadje, ça pout sèrvi, ça c'èst l'idéye di Joël, qui ça pout sèrvi come témoinadje, mins mi, dji n' pènse nin à ça, dji n' pènse jamés à ça, qui dès studiants pouvèt r'wêti in tècse, vèy si lès mots, dji n' sé nin. Dji n'î pènse nin. Donc, dji n' sicrî nin pou ça, pusqui dji n'î pènse nin. Mèrci, Lucien. C'èst vré qui nos-èstans à on toûrnant po lès scrîjadjes walons, pace qu'on deût, on pout scrîre à géométrie variable, come on dit po lès-avions. C'èst-à-dîre qui c'èst vré qui nos-avans deûs tîpes di léheûs. Nos-avans dès léheûs qui sont d'mandeûs, èt à rêson, d'on walon d'ine grande qualité, èt pwis nos-avans à costé di çoula dès novês léheûs qu'on deût assètchî, mins on n' lès-assètch'rè nin avou on lingadje qu'i n' polèt nin comprinde pace qu'il èst trop litérêre, pace qu'il èst trop coloré. Èt vola, èt c'èst ç' qui fêt on p'tit pô li målåhèyisté èt li bêté dè fêt di scrîre po l' momint, c'èst qu'on deût scrîre po tot l' monde, ou tchûzi, ou raloyî sès scrîjadjes po l'onk ou po l'ôte. Mins vola, on-èst todi li cou inte deûs tchèyîres, come on dit à Lîdje. Mèrci Jacques. Joseph ? Po quî scrîre è walon ? Li prumî bokèt qui dj'a scrît, c'èsteûve po-z-anoncî qui nosse pitite trwèzyinme v'neûve di skèpî. Dj'a scrît po l' famile èt po lès soçons. Adon, dj'a scrît por mi-minme, po dîre à r'vôy à Stéphane, po dîre à r'vôy à mi psychanalyste, qui causeûve vraîmint ça, li grand-mére. Enfin, tot catolique, qui l' prumêre a choûté tot l' bokèt, qui l'a sondjî v'nu à fé parète ossi. On djoû, dj'a rèscontré lès Rèlîs èt Lucien Somme, èt dj'a moussî è l' soce. Dji n' pou pus scrîre seûlemint por mi-minme èt po l' famile. Dji scrîjeûve d'abôrd po lîre èmon lès Rèlîs, qui m'ont ècoradjî. Èt c'èst come ça qui dj'a comincî à scrîre dins lès Cahiers Wallons. Po quî ? Po lès-abonés, tot l' minme. Vos m'alez dîre, i gn-a wêre d'abonés, c'èst vré. Mins avou zèls, dji vou chaper nosse lingadje, noste èritance. Dj'inme bin ci dêrin mot, èritance.